Экии, эргим хүндүлүг бистиң көрүкчүлеривис. Тыва Арат Республиканың 100 чылы болгаштың улгады берген назылыг кижилер хүнү база башкылар хүнүн таварыштыр силерге байыр чедирип, эжим Тыва Республиканың алдарлыг артизи Серепа Монгуш-биле бо дорт эфирде бөгүн бистиң башкывыс, улуг режиссер, актер, киноактер дугайында чылыг чымчак сактыышкыннарны кылыр дээштиң бөгүн бо дорт эфирде үнүп келдивис. Ам бир ай бурунгаар, эрткен август айның төнчүзүнде бүдүн тыва чон, тыва культура, тыва театр уран чүүлү улуг чидиригге таварышкан бис. Россия Федерациязының болгаш Тыва АССР-ниң алдарлыг артизи, Тыва Республиканың ниити өөредилгезиниң хүндүлүг ажылдакчызы деп бистиң улуг Тыва театрны хөй чылдар иштинде кол режиссер болуп башкарып келген улуг артизивис, бистиң башкывыс чырык өртемчейден чарлып, хөй дөргүл-төрелдеринге, эш-өөрүнге, чонунга улуг качыгдал таваржып, ынчаар эрткен болгай бис. Ам Сиин-оол Лакпаевич Оюн дээрге бистиң 40 чылдарда Тыва театр студиязы тургустунган, оон дыка хөй улуг артистер ол студияны дооскан. Ооң соонда элээн чылдар эрте бергенде Кызылдың уран чүүл училищезинге актер болгаш режиссер салбыры деп салбырны ажыткан. Аңаа ам элээн хөй бо аныяк артистер дооскаштың ам бо театрның ам бо хүнге чедир ажылдап чоруур ындыг бис. Сиин-оол Лакпаевичиниң дугайын чугаалаар болза, дыка хөйнү чугаалап болур. Ол дем чугаалааным ышкаш, бир дугаар тыва профессионал режиссер. Мен школага тургаш-ла, Хорум-Даг школазынга школачы тургаш-ла, келген бо тыва артистерниң шиилерин, концерттерин черле үспес турган мен. Кончуг сактыр мен, ынчан ССРЭ үезиниң эвилелдешкен республикаларының чогаалчыларының шиилерин үргүлчү тыва дылга очулдуруп алган артистер ойнап бээр. Ынчан кижи чарлалды, дыка улуг ындыг чуга саазында кылып каан чарлалдарда адаанда бижиин көөрге, театрның кол режиссеру Сиин-оол Оюн деп каан боор. Ону канчаар оон көрүп турарымга, дыка-ла ындыг шиилеринге өзүп келген, ол шиилерин көрүп чорааш, ону сонуургап, ол артистерни чарашсынып көрүп чорааштың, бо мындыг артист болур мындыг бичиимден-не күзелим оон оттуп келген. Башкир чогаалчы Юмагуловтуң «Хорагай идиктер», «Нэркэс» деп-даа шии, Мустай Каримниң «Ай туттурган дүне» деп шиизи болгаш дыка хөй шиилерни, дем Чингиз Айтматовтуң «Тополёк мой в красной косынке» деп чогаалын, «Чойган дег хөнү сынныг, чодураа дег карактыым» деп шиизин ойнап келген. Ол шиини шуут дыка магадап көрүп турар мен. Ооң соонда ол-ла «Хорагай идиктер» деп турар ол шиилерге маңаа театрга, студияга өөрени бергештиң, ол шиилерни чүгле көрүп эвес, ол шиилерниң хөйнүң сценаларынга-даа киржи бээр ындыг аас-кежиктиг болган бис. Оон аңгыда Сиин-оол Лакпаевич Шекспирни, Англия чогаалчы Шекспирни бир дугаарында тыва театрга тургускан режиссер ол. «Ромео болгаш Джульетта» деп шиини база шуут магадап көрүп, ындыг арай киржип-даа турган ол. Ийе. Ол танцы-самында. Ийе. Ынчаар-ла театрга ажылдап эгелээн бис. Экии база бо дорт дамчыдылганың көрүкчүлери, мен бөгүн база мында эжим Анзат-биле кады ам колдуунда шуптузун эжим чугаалап каапкан, мен ам колдуунда ана башкывыстың бир дугаар Тыва театрга ынчан ам кончуг улуг кол режиссер тургаштың, ындыг театр студиязын база чарлаан. Ам ынча дээрге, бистер дыка хөй аныяктар, ол 300 ажыг хире улус келгеш, шылгалдаларны эртип, 20 хире кижи ам бо театрга мынчаар өөренип артып калганывыс бис. Ам башкывыстың ачызында шупту аңгы-аңгы районнарда ажылдап, шупту алдар-аттыг мындыг режиссерлар-даа, артистер. Ам бистиң колдуунда мындыг смешанный, ындыг холуп каан группа турган бис аан. Орустар, тывалар катай өөренгенивис. Ам ынчалганда бистерни ам чеди кижи бо театрга ажылдаар кылдыр артып калган бис. Ам-на орус хамааты эштеривис турган, артканнары бистер бо ынчаар ажылдап чоруур бис. Мен хуумда уран чүүлге дыка ынак өскен-даа болзумза, артист боор мен деп кажан-даа бодавайн, арай коргар турган мен киреримден. Бо эжим-биле кады ынчаар училищеге баштай келгеш, ынчап шылгалда эртип чоруп турар үевисте, шуут күзелдерин чугаалааш, мен шуут ана артист боор мен дээрге, база иштимде: «Ой, ой, ой, ажырбас болза, эжим ышкаш база шенеп көрейн адырым» дээш кирген кижи-ле болгай. Ам-даа эжим чанында, колдуунда кижи база ындыг өөренип чорааштың, чанында эжинден бир-ле ындыг чүнү өөренип ап: «Аа, ийе, ындыг ышкажыл» деп база мындыг улгаткыже чедир аан. Ам-даа өөренип, чүү-хөөнү билип ап, база эжимниң мынчап чанында-ла ажылдап чоруурум меңээ база дыка улуг аас-кежик. Ам студияны, оон улай чугаалап демдерзеткен. Ийе, бо студияны дооскан эштеривистиң аразында колдуунда режиссёр бооп, өске черлерде ажылдап-даа чоруур болза, база мындыг уран чогаалга сундулуг улустар бар. Ам бир эживис харын ийи номну үндүргеш, үш дугаарында шүлүк номун-даа үндүрүп турар. Кижи бүрүзү, ам аразында ырлап-даа чоруур ыраажы эштеривис бар. Харын дыка-ла башкывыска өөрүп четтиргенивисти илередип, база анаа эвес ындыг курсту үндүрүп каан дээрзинге чоргаарланып чоруур бис. Дыка шыңгыы, бистерни мынчаар-ла кижизиткен башкы-ла болгай аан. Чүү деп, чүү дээр боор, чоктанчыг-дыр. Биске дыка чоктанчыг. Ийе, бир дугаар театр эртеминиң азылары, бир дугаар А, Б деп үжүктү танып, өөредип каан башкывыс ол. Ам оларның, эштеривистен база дыка эки, шыырак, кончуг актёрлар, кончуг улустар-даа үнген, Тамара Ондар, улуг алдарлыг артистер. Дагаланып каан ол эживис театрны үр иштинде директорлап-даа чорду, Биржанский Хива дээштиң. Кончуг эштеривис, Урана Биче-ооловна база культура яамызынга дыка үр кадрлар-биле ажылдап келген, ынчаар ажылдап келген бис. Ам Лакпаевичиниң онза чүзү чүл дээрге, чаңы дыка хөглүг, солун чаңныг болгаш кажан-даа ундаравас. Сөөлүнде ындыг харын элээн-даа улгадыр, өзүмчелдиг кижи өзү кандыг аарыг-аржык чүве-ле аан, кижиге болгай аан, кижи бүрүзүнге таваржып кээр. Ындыг таварылгада безин анаа шуут каткы, кажан-даа шуут каткы-хөглүг, өөрүшкүлүг, бир-ле солун, ындыг чараш, чаптанчыг, ындыг чаңныг башкывыс. Бир катап мынча деп органын сактыр мен. Оон кижи арагалааш эзирип чораанын көрген эвес, боду чугаалап орар. Бир катап ижипкеш келгештиң, бажыңга кирип кээп, дораан шуут билип турар, Татьяна Одумовна-даа өрээлден билип турар. Дораан хевин уштунмушаан, бодун кончуп-ла берген мен деп турар. «Кончуг» дээш, бодун адааш: «Кончуг сен ол, кончуг өөде чок чүве, ол канчаарың ол? Ажы-төлүң, алган кадайың, дуу аал-ораның дугайын бодавайн, чүге ижип алган сен? Ол канчаарың, кончугну, шуут өөде чокту, дораан баргаш, чунуп алгаш, барып чыт, уду дидир мен» дээш, бодун кончуй бериптерге, Татьяна Одумовна шуут каттырыптар, шуут шыдавайн, ол ынчалган деп, ындыг солун чугаалыг. Кончуг солун башкывыс, ийе. Улаштыр аан ол башкывыстың дугайында дыка солун кылдыр бир ындыг бижип чоруур эживис Сат Раиса дээр, ам студент турувуста, Рисана, Раиса Моңгушовна дээр эживистиң башкызынга бижип каан дыка солун ындыг шүлүүн силерге мен ам дыка дүрген номчуй кааптайн. Артист болгаш режиссёрдан база аңгы алдар-аттыг артистерниң башкызы сен. Анзат Куулар, Серепааны адаарга-ла, арат чону диңмит-биле уткуп алыр. Хүлүмзүрүг арнын долган хүндүткелдиг башкывыс сен. Уран ыры, танцы-сам диңмиттелген училище доостурган башкывыс сен. Узуп төтпес, көрүп ханмас кайгамчыктыг уран чүүлге улуг орук изеп берген. Хөөнүң, сының ам-даа хевээр согун ышкаш, хөглүг баштааң база олчаан, магалыын көр. 80 арттың кырындыва үнзүңзе-даа, сеткил-чүрээң аныяксыын, дам-на барган. Ол суг эживис, эжиниң ол башкывыстың ам-даа мындыг солун, мындыг хүлүмзүрүп чоруурун база ынчаар бижип кааны база дыка солун болуп турар. Көөрге черле ындыг муңгарап-даа чораан кижи эвес. Оюн-баштак бир-ле чүве тып алган чоруур. Оон улуг артистерни дыңнаарга база ынча дээр. Ам черле ажылдап тургаштың, черле ындыг маргылдаалар, ындыг-мындыг чүүлдер болуп туруп кээр дээр. Харын ол артист биле режиссёрнуң аразында база ам бичии чүве черле турар-ла, кылып турар ажыл. Маргыжып алза база эртен дем ол артистер коргуп турар бис деп, Самбаевич чугаалап турган, чөлдени Оюн, Ооржак Чөкпени дээр артист, улуг артист. Маргыжыпкаштың дыка коргар, шуут караанче удур безин көрбес. А оозу дээрге уттупкан: «О, Самбаевич, бээр эрт» дээш, өрээлинге: «Мен дүүн торт быжырып алдым» дээштиң, ол торт уштуп келгештиң: «Шай ижиил, кудайн бе, кудуп ал» дээр деп, ол шуут чымчап баар бис деп. Ындыг аажы-чаңныг, кончуг солун, чаптанчыг, ындыг аажы-чаңныг башкывыс-тыр ийин. Шупту чүвени дыка ындыг хинчектенип, ындыг бергедеп боданып чорбас, шупту чүвени дыка ындыг чиик-чиик кылдыр. Солун чүзү, ам Москвага төрүттүнген-дир башкывыс. Ол үениң кончуг интеллигентилери, ачазы улуг шериг академиязы, ындыг шериг талазы-биле ындыг улуг чүве дооскаштың, аңаа ажылдап турган бе, кандыг хевирлиг. Москвага төрүттүнгештиң, үш харында Тывага чедип келген. Оон соонда Элегес ортумак школазын дооскан, 7 класс, бир ынчаар-мынчаар келгештиң, ооң соонда 16-17 харлыг бичии тургаш-ла, ол курстуң эң-не бичиизи турган дээр. 49-50 чылдарда ол Луначарский аттыг институттуң гетник ол бир дугаар тыва профессионал артистер болуп доозуп келген. Ол улустуң эң-не бичиизи, ындыг бичии-ле хензиг оол турган дээр. Ол чуруктарын көөрге, көңгүс бичии ындыг, сактырга чаа-ла 6-7 класс оолдар ышкаш ындыг чорду. Оон ол кинода суг ойнап турар. Кино артизи база, ийе, «Ак-көк хемниң кижилери» деп ол кинода ол кол роль, Алдарның ролюн ойнап турар. Ол үеде Татьяна Одумовна-биле тырттырган чуруу бар. Ол улус ам черле бо солун-салынга, радио, телевидение, журнал, солун-сеткүүлдерге бо-ла үнүп кээр. Татьяна Одумовна олуруп алган, Сиин-оол башкы туруп алган. Дыка чараш аныяктар шуут. Ол ындыг шекписпис чараш улустарны дуу ол японнар, кыдаттарга деп билир бис. Шак ындыг хевирлиг кылдыр ынчаар ол чуруу шуут эмин эрттир чараш. Оон кончуг чараш төлептиг ажы-төлүн өстүрүп каан, улуг оглу Аясты база билир бис ам, кончуг инженер, радио-телевидениениң улуг инженери, уруу база эмчи эртемниг деп, ийе, ындыг. Кончуг чараш ындыг өг-бүле, башкывыс дыка чараш ындыг. Амдыгаа, мынчага чедир ийилээ чурттап чоруур, бот-боттарынга ындыг бүзүрелдиг база аттыг ындыг бердинген улус болуп турар. Ам чеже-даа ындыг уран чүүлге ажылдап чораан болза ам, ол кадайын ынчаар база үргүлчү шии-шааларга эккээр, база ындыг, оозу база дыка театрны сонуургап көөр, база ындыг эки өг-бүле дийин, база үлегерлиг. Оон ыңай башкымны бир сонуургаан чүвем, бо театрга ажылдап тургаштың чоруй барган үениң соонда, бир дуу ол дыштаныр черге, Үш-Белдирге ужураар черге көөрүмге, ынчан внуктарын эдертип алган, шуут кара даң ынчан тургаш, ол маңнаар аттыг, шуут маңнааштың, оон бөмбүкке дээрге шуут ынчаар ол бичии оолдарын өөредир, маңнап турар, ынчан база дыка сонуургаан кижи мен, черле ынчаар маңнаар-унаарын көрүп чораан эвес. Кыдыынга тургаш, бээр турже дээш, кадыы аажок, тамчык сонуургап турар мен. Ам черле ындыг дээш кандыг кайгамчыктыг дийин ол башкывыс ам. Ынчаар каттырып-каттырып-ла, мен бо оолдарны ындыг спортка өөредип тур мен, көрдаан дээш-ле, тээп маңнап турганын бо-ла сактып кээр-дир. Оон бо театр соонда анаа черде каяа-даа үргүлчү бир-ле солун чүвени тып алган чоруур. Шуут сөөлгү хүннеринге чедир чаа-чаа чүүлдерни, чаа-чаа бодалдарны тып чораан. Ужурашкан санында-ла бир-ле чүвени чугаалаар, мындыг чүве бодап алдым дээштиң. Мындыг чүвени мынчаар кылып алыйн дээштиң. Ындыг. Оон Кызылдың 9 дугаар школа-гимназиязынга «Тос-Карак» деп уруглар театры ажыдып алгаш турган. Ынчан ам бо Тывага чаа-ла ындыг ол немелде өөредилге билиглери деп черге бир дугаар театр башкызы болуп ажылдай берген турган үези-дир. Аңаа Чуковскийниң «Муха-Цокотуха», «Үш хаванак» деп шиилерни тургузуп алгаштың, уруглар-биле кады боду база бөрүнү ойнап турар. Владимир Владимирович Оскал-оолдуң каш чылдаан ындыг юбилейинде келгештиң, боду бөрүнү ойнап турар суг кылдыр, дыка солун кылдыр ынчаар, чүгле театрга эвес ийин, каяа-даа дыка солун. Бо чоокку чылдарда Москваның күш-культура болгаш спорт университединге Тывага спортчу фехтованиени сайзырадыр деп ындыг сорулгалыг баргаштың, аңаа ол курстуң черлеринде дыка солун ындыг, фехтованиеге эң-не шыырак кижи турган деп турар, өөренип турган. Ол 55 чылда доозуп келген. Оон каш чеже чылдар, 30, 40, 50 чылдар эрткенде Москваның ол университетке баргаштың, катап ол квалификациязын катап демчилеп-даа шынзыдып, ийе, Тывага келгештиң, ол спорт фехтованиези база театр сцена кырынга фехтованиени катай-хаара холбап алгаштың, ындыг бижиим ап алдым, көрдаан бо дээштиң, оозун биске көргүзүп чоруп турар. Сцена кырынга үне халып келгеш, бистер, артистер, мындыг билбейн турза, дораан чедип келир. Бо мен бо фехтованиени бир дугаарында силерге дамчыдар мен, силерге, артистерге, дээш-ле, хөөкүй ол фехтованиезин үргүлчү чугаалап, дыка хөй, элээн артистерни база ынчаар хаара тудупкан, ынчаар өөреникчилерин-даа дыка кыскан кижи чүве ол башкы ол фехтование дээштиң. Маңаа ужуражылгалар, шии-чүве-даа болурга, албан чедип келир. Премьералар черле үспес, шии-даа дужаап турувуста, албан чедип кээр. Ол «Хайыраан ботту» тургузуп турувуста база келгештиң, шуут бо мындыг-мындыг чаа чүүлдер бар-дыр, мындыг-мындыг чаа чүүлдер бар-дыр. Дыка амыраар ол чүге. Оон кандыг-бир кижиниң концерти, дем чогаадыкчы кежээзи болган болза, сценаже үнүп келгештиң, анаа ужуражылгаларга «Мен кончуг аас-кежиктиг мен» дээш, мынчаар эгелээр. Ол ындыг шак бодун үргүлчү чылыг-чымчак сеткилдиг болгаштың, эки чаагай чүүлдер бодап чоруур болгаштың, ынча улуг назынында база шак ындыг хөглүг чораан болгаштың, ынчаар эки сеткилдиг ынчаар чорааны ол деп ынчаар база бодаар чордум башкывыстың. Ийе, мээң оон чугаалаксаар чүвем, ам бо Тываның иштинден аңгыда, аңгы театрларга база шиилерин тургузуп турган. Бир дугаар ол «Долуманың хуулгаазынының» чурукчузу, мээң өөм ишти Дугар-Сүрүң Очур-ооловичини эдертип алгаштың, Якутияның театрынга барып тургусканын сактыр-дыр мен. База дыка оюн-хөглүг ынчап турар болгай. Дыка солун ол Якут театрда, олар колдуунда аан бо биске база мындыг дөмей дээш-ле, келгештиң, ол чораан-чораанын меңээ чугаалап, бис-биле мынчаар айтырывыс көр даан дээштиң, база сонуургадып чугаалаан. Соонда кажан Якут театр маңаа бистерге келгештиң, ол ынчаар харылзашкан аайы-биле театрга келгеш, ол улустар база ол шиилерни тургузуп, бистерниң-биле ынчаар ажылдап, оон база ынчаар бис дем Очур-оолович-биле ол Якут театрны бир чалааштың, ресторанга-даа ону танцылап, ол ёохор, чүү, танцы ёохорун-даа ынчап өөренип турганывысты сактыр-дыр мен. Ол-ла хевээр бистиң харылзаавыс дыка быжыг-ла Якут театр-биле. Дыка ындыг «Лоокут биле Нюргусунну» бистиң артистеривис дыка сонуургап, база ону тургузуп ойнаан чүве. Ам Сиин-оол Лакпаевичини шынында бичии кижи школага тургаштың, мен ындыг ырыны бо-ла фестивальдар, чүүлерге школачылар бо-ла ындыг ырлажы бээр ырызы бар чүве ийин. Ынчан кижи бичии тургаштың, кым чогаадыпкан, чүнү-даа билбес, анаа ырларны, билир ырларын ырлап, шүлүктерни, билир шүлүктерин чугаалап, ынчап чоруур. Оон сөөлүнде дыңнаарымга, ол ырының сөстери Сиин-оол Лакпаевичиниң болган. Бо ындыг, бо бистиң оолдар бир концерттерде база ырлапты ийин. Ындыг-даа база билир боор силер. «Демниг холдар дыңзыг тутчуп эптешкенде, делегейге дайын өртүн кывыспас. Кара, сарыг, ак-даа аймак иелерни качыгдалдың карак чажы эргивес. Тайбың турда – амыдырал, тайбың турда – аас-кежик, чүректерниң чүглүг чырык күзели». Ол сөстериниң безин, ол ырының утказын безин бодап кээрге, ындыг чырык болгаштың, ындыг тайбың, шак ындыг чараш чүүлдерге, чараш чырык чүүлдерже кижилерни кыйгырып, ындыг күзелдиг, ындыг сеткилдиг чораан башкывыс-тыр ам. Башкывысты чугаалап тургаш, база бистиң-биле кады башкылап турган Сагды Кадыр-оол Ооржаковичини база чугаалаксаар-дыр мен. Ийилээ бо мындыг студияны доостуруп, ынчаар бисти углап-баштап каан башкыларывыска база өөрүп четтиргенивисти илередип, боттарывыс херек кырында көргүзүп чоруур мындыг артистер бис. Ийе, ынчангаштың ам Сиин-оол Лакпаевичиниң бо доостурган өөреникчилери-даа, ам бо аныяктар-даа эң-не улуг бир дугаар тыва профессионал режиссернуң эгелеп каан, тургузуп каан театрын, ооң углап-баштап чораан улуг театрын улам-даа бедиктерже көдүрүп, башкывыстың чырык адынга ам-даа шаавыс кайы хире шыдаар болдур, ол хире ынчап ажылдап, чурттап чоруур ындыг бис. Ам октябрь 7-де «Хайыраан бот», өлүм чок «Хайыраан бот»-биле театр сезонун ажыдар бис. Ынаар чалап тур бис, эргим хүндүлүг бистиң көрүкчүлеривис. Келиңер.